Yawng kabu gara ai, sanlun lap nhtoi masat laban re wa ga ngu shawng hpe, yawng hpe shawng shakram dat lu tu re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni sanlun lap nhtoi masat laban hpe e, mungkan ting hta nga ai Hkristan hpung sha ni, rau nna ABC nawku hpung shagu hta anhte rau sha, dai ni jawm galaw nga ga ai hta, anhte Indiana nawku hpung ni mung, anhte rau sha nawku daw jau lu mai hku rai nga ai. Rai yang, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte jawm n-gun la ga ngu nna, Chyum laika hpe anhte shawng nnan hti mayu hku re. Shakawn Kungdawn 118 daw kaji 25. Yehowa e, ya hkye hkrang la mi law, Yehowa e, ya shaman ya mi law. Matut nna, Marku hta kabu gara shiga laika, daw kaba 11, kaji 9 hte 10. Shawng e sa wa ai ni hte hpang e hkan nang ai ni gaw, Hosanna, Madu a mying ningsang hte du sa ai wa gaw a nga ai law, anhte a wa Dawi a du ra ai mungdan gaw a nga ai law, Tsaw htum ai shara e, Hosanna rai wa u ga, nga nna jahtau karu ma ai. Matut nna langai mi naw kahtap hti mayu ai. Zakari laika, daw kaba 9, daw kaji 9. Ziun shayi sha e, nachying kabu gara nga u, Yerusalem shayi sha e, karu jahtau u, yu, na a hkawhkam wa, nang hpang de du ra ai. Shi gaw dinghpring nga nna, hkye hkrang la ai lam shapraw nu ai. Shi gaw sumnung ai myit rawng nna, lawze a ntsa e rai sa, lawze kanu a kasha a ntsa e jawn nga ai. Jahtum na gaw Zakari myihtoi laika, daw kaba 9, daw kaji 9 na rai nga ai. Dai ni anhte sanlun lap nhtoi masat laban hpe anhte galaw ai lam hta, myihtoi ga hta nga sai hte maren, Karai Kasang a Kasha, Madu Yesu Hkristu gaw Yerusalem mare de e padang dip ai hte i, shang wa ai lam hpe, shi a sape ni, hpung shawa e ndai shawa masha ni, hkap tau, hkalum la ai lam rai nga ai. Shaloi anhte myit dum ra gaw, dai ni anhte sanlun lap nhtoi masat laban hpe anhte galaw nga ga ai shaloi, Madu Yesu Hkristu lawze ntsa jawn nna shang wa ai shaloi, nkau mi hpun nba ni nep ai, nkau mi namlap ni, lakung ni daw la nna shi hpe nep ya ai, sharawt nna, dai ni anhte n-gun madun yang, vinai ni hpai nna i, anhte marawn jahtau ai zawn, Madu Yesu Hkristu hpe hkap tau hkap pang la ai, law malawng gaw sanlun lap hpe hpai nna i, nep ai, sharawt nna, Hkristu hpe hkap tau, kabu gara, hkalum la ai lam hpe anhte myit shingran dat yu ga i. Tsawra ai nu wa ni, ya anhte ndai kaw na la lu sai, Marku laika daw kaba 11 kaji 9 hte 10 kaw anhte hti yu shaloi, shawng e sa wa ai ni, ngu jang, hpang e hkan nang ai ni mahkra gaw, shawng kaw lam kaw la kaw sai ni ma, hpang kaw hkan nang ai ni ma, mahkra hte gaw, Hosanna, Hosanna i, dai ni anhte kalang lang, anhte machyi na kaw gaw, lai wa sai ten manu mana, shingkang kashaw i, anhte a awng padang Yehowa Karai Kasang nga ni, a lam ding yang i, le wa yang mung rawn ai, anhte buga kaw gaw, bau, nga ai hte yawng shaw na ai lam gaw i, ning ngan ai wa ba law ai ni, dum ai rai nga i. Ndai hku anhte tau ai hte maren i, mungdan ni gaw ningla ni hpe tau lai wa ai zawn, Madu Yesu Hkristu shang wa ai shaloi, shawng kaw, lam kaw la taw ai ni ma, hpang kaw hkan nang ai ni ma, mahkra gaw i, marawn jahtau nna yu, Hosanna, Hosanna. Ndai gaw i, marawn jahtau ai lam hpe anhte shingran dat yu ga i, shaloi ndai gaw, shingran na lam masum nga i, langai gaw, lawze madu i, ya sha anhte kaji galai hti kaw mu na sai, lawze madu, majing rai nga ai, Hkristu, lawze hpe jawn ai, jawn na, kadai mung n jawn ga lawze hpe shi jawn na shang. Shaloi dai ni anhte shing la ra na gaw, dai lawze zawn i, shi hpe kadai mung n jawn ga, n shaman da, anhte gumra jawn ga ni yawng chye na re, wuloi jawn ga ni ma yawng chye na re, kalang mung n jawn ga gaw, sa jawn yu, nang hpe katsap jahkrat kau na re. Ya ndai lawze gaw, kalang mung n jawn ga shi da, rai timung, shi hpe n katsap jahkrat kau ai, atsawm sha aput angun n nga ai sha, sharawng awng ai hte madat mara hkan nang hkan sa ai, ap nawng ai hte Madu Yesu Hkristu hpe, dai majaw dai ni anhte lawze kasha a sharawng awng ai hte ap nawng daw jau ai myit masin hpe anhte kasi la ra na re. Lahkawng ngu na hta, ya ndai hkap tau ai lamang e, Madu Yesu Hkristu padang dip na shang wa ai shaloi, hkap tau lamang hta e, hpun npa namlap ni hte, yawng e, tau ai shaloi, law malawng gaw tsan lum lap hpe lang na tau ai. Shaloi, tsan lum lap ngu shaloi, simsa ai, sit tsawm ai, awng dang ai, asan apan re ai, ngu ai ni, lachyum hpe shapraw ai, awng padang hpe kumla shapraw ai ngu hpe, dai kaw, mu lu ai. Masum ngu na hta gaw, dai ni anhte masha wunawng hpawng de sai nga jang gaw, n-gun madun ai, n-gun madun ai lam, re shaloi gaw, ndai gaw, Madu Yesu Hkristu hpe tau ai shaloi, yawng dai mung Roma ni hpyen la ni, yu nga na re, rim na re ngu hpe gan malap kau nna i, kabu gara hte tau ai. Ndai gaw wenyi n-gun madun ai lam rai nga ai. Hosana, ya jang hkye la ri, Shakawn Kungdawn 118:25 hta, ya jang hkye la ri. Dai majaw, ndai dai ni, Roma asuya lata kaw dip up sha hkrum taw nga ai Yerusalem mare masha ni, nawku wa daw jau ai kaga hkan na, manam ni mahkra gaw, awng padang ninglaw hte Yerusalem de Madu Yesu Hkristu lawze jawn nna shang wa ai shaloi, shanhte la nga ai, i, htum mi hte Zakaria kaw mung myihtoi ga nga ai hte maren shang wa ai Meshiya hpe, i, tau nna, Hkristu hte rau kabu gara, ndai hpe anhte jawm n-gun la ga. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a mungga hpe ngang kang ai makam masham hte anhte a asak hkrung lam hpe gawgap ga, ngu na ga saw pru ai. Ngang kang ai makam masham hte anhte a asak hkrung lam hpe gawgap ga. Dai ni anhte tsan lum lap nhtoi masat laban ngu shaloi, anhte Hkristan ni a matu grai ahkyak ai nhtoi kaba langai re ai. Ngu na, padang dip ai hte Yerusalem mare de, Dawi a mare de, Yesu Hkristu shang wa ai lam, dai gaw, tsan lum lap nhtoi a lachyum langai re. Langai ngu na hta gaw, Madu Yesu Hkristu hpe hkawhkam langai zawn i, dai ni anhte Sam mung kaw nga ai ni gaw grai chye na re, Sam hte rau nga ai majaw, ngai gaw camping kai hkawm ga i, masum lang hkawm sai Sam mung de, o, Maingaw, ndai Loihkale, Loigin i, dai ginra ga, htaw, ya na Lawkkai maga ga, ya ndai, Yangwu dai Namhkam ginra ga, i ngai chyam hkra ram hkawm ga shaloi, kalang mi nye manang Hkyang Sa ngu wa, ka ding htawng ai majaw lagaw ndai ankle kyi mat ai, n mai hkawm mat ai. Anhte n chye ai majaw, gumra shajawn na woi lai shaloi, nhtu hte shachyut hkrum ga. Kading, n chye ai majaw i anhte, Sam ni gade shadeng ai, anhte Sam mung kaw nga ni gade chye na re i. Lam tai gumra jawn na n mai lai ai mare gaw. Dai majaw, gumra jawn ai ngu gaw, mare madu ni, hpunggyi ni i, dai na ndai shanhte ahkyak ai ni sha, shaning gaw, dai ni anhte Myen mung Sam ni kaw pyi naw dai hkrum nga ai i. Ndai sinna de mung, mare kaw n ahkyak ai ni, i, hkawhkam n re ai ni, gumra jawn na n mai lai. Rai gaw, Madu Yesu Hkristu gaw lawze jawn nna shang wa ai ngu gaw, hkawhkam ngu kumla shapraw. Dai ni anhte ndai hpe mu ai shaloi, hkawhkam zawn i lawze jawn nna, shang wa ai hpe, Yesu a sape ni, shawa masha ni hkap tau hkalum na, shakawn shagrau ai lam galaw ai hpe, anhte myit dum ra na re, tsan lum lap nhtoi, masat laban shani hta. Jahtum na hta, Madu Yesu Hkristu gaw hpa baw awng padang wa shi hpai wa ai rai, ngu na i, san na hta? Dai ni anhte tsan lum lap nhtoi hpe atsawm sha chye na na matu, dai aten na Yerusalem mare kaw Madu Yesu Hkristu shang wa ai shaloi, Yerusalem mare a, i, mung masa, makam masham, i, shinggyim ngasat ngasa lam ni hpe, anhte chye ra na re. Shaloi dai ni anhte tsan lum lap nhtoi ngu ai lachyum hpe anhte myit yu ai shaloi, mi sha anhte na sai, Marku laika 11:9-10 hta, i, Hosanna, Hosanna, i, marawn ai. Shi a lachyum gaw, hkye la ai wa, shalawt ai wa, i, karum ai wa ngu ai, i, marawn ai, i, dai lachyum pru ai, i, hkye la ai wa, shalawt ai wa, karum ai wa, dai hku marawn jahtau ai lam rai. Rai wa, dai ten hta Israela ni hpe Roma ni dip up, roi rip hkrum nga ai ten re. Yawng dai ni ndai hpe kei sang lang n ra ai, dai ni anhte dip up sha hkrum ai amyu sha ni re. Shaloi anhte kei atsin ayang sang lang n ra, dip up sha hkrum ai ngu hpe, yawng anhte prat hta hkam sha wa i, kawta gun wa ai, i, mare kaw kawta n hkan na matu salang ni hpe, i, manu mana, i, myi man tam ra ai, i, anu wa ni wa hpe gaw ndai lang hkum shi-ang na lu, ga sa ya na nga i, hkaw na gaw sa galaw rum na nga i, lai wa sai ten, nye wa salang galaw ten, kanu num ni grai sa a put ai i, kawta n sa na matu i, naw shinggan dum taw, kadi yang, anhte a n-gam gun langai na kawa gaw, kawta gun nga ai gaw, i, kabye bawm hte si mat wa ai. Pyan tsa ma la, i, dai ni du hkra, kaga hkawm sum naw nga ai, dai ten hta, grai yak ai ni gaw gumhpraw la nna, i, manang ni a malai kawta hkan ai, i, ning re ai prat hpe anhte lai di wa saga ai, i. Rai gaw, Roma ni dip up sha ai, i, maren sha rai nga, Israela ni a ntsa gaw. Dai majaw, shanhte dip up roi rip hkrum ai kaw na shalawt la na matu i, hpyi ai lam, myit mada ai lam, i, marawn jahtau ai i, hkrap ngu hkrap ngoi hte, Madu Yesu Hkristu hpe tau la ai lam hpe anhte shingran dat ga. Nambat lahkawng ngu na gaw, tsan lun lap le, tsan lun lap, tsan lun lap ngu shaloi, dai ten hta Israela masha ni dai ginra kaw nga ai ni yawng chye na da gaw, i, awng dang ai, i, padang dip ai, i, ngwipyaw simsa ai, htani htana asak ngu ai lachyum hpe shanhte hta ai. Rai gaw, n tara ai lam ni shanhte hkrum nga ai, dip up sha hkrum nga ai lapran hta e, jahtum du hkra Yesu Hkristu a sape kaja tai na matu i, hkying shaga, shanhte a myit hpe sharawt ai i, ndai lam rai nga ai. Rai wa, ndai tsaban langai e Yerusalem a mung masa, sut masa gaw, hpa baw gara hpung ni byin nga ta ngu shaloi, kaja wa Yerusalem gaw Karai Kasang a mare re ai i? Yerusalem, Yerusalem, taw shingran laika kaw du hkra rawng ai i? Yerusalem, Yerusalem. Rai timung, Karai Kasang a mare muk lum re ai wa, makam masham lam hta kaman rai taw ai ten re. Corruption le i, corruption. Anhte dum na re, nawku jawng gaw, hkungga na matu i, kaga kaw na n mai mari sa, dai kaw na mari ra, dai de nawng jau ra i, hkinjawng ni hte n hkau ai ni gaw, hpa mung n mai galaw ai i, ndai hku corruption grai law taw nga ai hte i, dip up sha sai jup hkat taw nga ai i, makam masham lam hta kaman rai taw. Rai na, lahkawng ngu na hta, Israela amyu sha ni myit mada ai lawt lu lam mare i? Yerusalem grin nga yang, anhte amyu ni grin na, Yerusalem awng dang yang, anhte amyu ni yawng awng dang, su nga mu nga mai na, ngu na, shanhte chye na hkap la da rai timung, ya, shanhte myit mada ai mare muk lum gaw, n tara ai hku Roma ni a dip up roi rip hkrum ai, ngwipyaw lam hpe shalen na mare gaw, dip up ai, n kaja ai, n tara ai lam hpe ginlen ai mare byin taw nga ten rai nga ai. Masum ngu na hta, Yerusalem mare ngu gaw, kabu gara simsa ai mare ngu ai, rai nga ai. Rai timung, Yerusalem mare a lam hpe myit dat ai shaloi, myit hkri lit ya, Yerusalem na manam du sai da nga jang ya, hkang sa hta re kun, ya gaw, hpa baw wa bai nga wa sai kun ngu na, myit ru na lam chyu sha i, dai ni hkrit tsang ra ai, sak hkrung lam re. Dai ni, anhte ga gaw, Naypyidaw na manam du da nga jang ya, policy galai sai i, anhte ga gaw, Naypyidaw na pya da du ai da, Naypyidaw na salang du da nga jang, anhte kaw gaw, lama mi shai sai i. Dai hte maren sha, Yerusalem mare gaw, ndai hku nna, myit hkri lit li ai lam hpe shabra ai shara tai taw nga ai ten rai nga ai. Dai gaw, Yerusalem nawku htingnu hpe bai myit yu shaloi mung, Yerusalem nawku htingnu ngu gaw, yubak lu ai, mara lu ai ni hpe mara dat ya shara i, galoi mung dai kaw sa hkrum nna, hkungga nawng jau na mara hpe hpyi nem ai i, Karai Kasang kaw na mara raw dat ai lam hpe galaw ai shara wa, ya gaw, i, yubak a daju shara tai taw ai, yubak law law hpe galaw ai shara tai taw ai, i, Yerusalem nawku htingnu gaw, Yuda mung hpe up hkang na, roi sha na, dip sha na matu shara daju tai wa ai hte, tai nga ai hte, rai nga ai. Dai hta grau sawng ai gaw, Karai Kasang a mu gun ai hkinjawng ni, Hparishe ni, shanhte gaw up hkang aya lu ni tai wa, up hkang aya lu ni tai wa nna, shanhte mahtang i, Karai a myit ra lam de nhtan shai ai hku nna, n tara ai hku Israela amyu sha ni hpe ndai let talung sha i, Karai Kasang a tara zawn zawn nga na i, Roma ni a i, lashoi jum ai kata gaw, shanhte up hkang wa ai, Karai Kasang a mying lang nna, Karai Kasang a amyu hpe dip sha roi rit ai lam Yerusalem mare na galaw. Dai majaw, nawku Htingnu hte, nawku Htingnu a makau grup yin mahkra gaw, business center byin ma gaw, i, gumhpraw tam ai shara, masha hpe, ndai bawdaw sai chyup ai shara tai wa i, bungli galaw ai shara tai wa. Rai gaw, dai ten hta, ning re ai ten hta wa, Madu Yesu Hkristu gaw lawze jawn nna, padang dip ai hte i, hkawhkam zawn shang wa ai shaloi, Israela ni gaw, dai ni na anhte Islam ni zawn rai i, ma ni mahkra hpe compulsory, yawng tara sharin ai, myihtoi ga ni hpe yawng hti da sai shanhte. Dai ni anhte gaw ya she Sunday school hpe shakrem wa ai. Ngai gaw Myitkyina kaw nga shaloi, ngai na chyawm num ngai gaw, majority gaw Islam ni rai ma ai. Islam ni rai jang, ngai na manang ni gaw, shanhte na Maulwi na kasha ni, Morsat na kasha ni rai jang, shanhte hte ngai grai ni hku kanawn mazum lu shaloi, shanhte gaw shani shagu Monday, shanhte na Monday kaw na i, Bat mali ya shana du hkra gaw, jawng ngut de hte, tuition sa, dai tara jawng sa na i, sharin ai lam i, shanhte grai chye, anhte hta grau chye. Yang dai Israela ni mung shanhte dai hku tara jawng sinagog kaw sharin ai re ai majaw, mahkra kaji kaba mahkra gaw, laika chye ai marai, n chye ai marai mahkra gaw, dai myihtoi ga ni shanhte hti ai, Zahkria laika, daw ba 9, daw kaji 9 ni hpe yawng chye gun da, dai majaw, myit mada nga ni re, shoi chyum hkrum ai shaloi grau myit mada ai, grau la, dai ten hta, dai hku la nga yang, Yesu du wa ai shaloi, mare masha ni mahkra gaw myit mada ai hte shalawt la na, Karai Kasang a nawku Htingnu hpe n gawn n sawn galaw nga ai lam ni, masha shada roi rit dip sha nga ai lam ni, sharai shading na, Yesu du sai ngu na kabu gara tau la ai lam rai nga ai. Rai gaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni Hkristu hta gaw gap ai anhte a asak hkrung lam hpe, gara hku gaw gap na ta? Ndai kaw na anhte gara hku sharin la na ta? Dai ni n tara ai hkrang hpe galai shai na matu, n tara ai lam ni hpe shading na matu, Yerusalem de Madu Yesu Hkristu padang dip na du shang wa, shani re. Dai ni anhte a mare gaw, anhte a dinghku gaw, anhte a, i, makau grup yin gaw, dai zawn re lam ni law law nga na re. Dai ni Madu Yesu Hkristu lawze jawn nna shang ai gaw, padang dip ai lam re. Dai hpe anhte myit dum nna, dai ni anhte rau sha nawku daw jau nga ga ai. Dai ni anhte Wunpawng myu sha ni yawng makam masham lam hta, i, tara rap ra ai lam hte awng dang ai asak hkrung lam hpe anhte lu la na matu, Hkristu du shang wa ai lam re ai. Madu Yesu Hkristu, i, shi padang dip ai lam madung gaw myit masin re, myit masin, myit masin padang dip ai lam re ai. Dai ni anhte, dai hku ngu tsun ai shaloi, dai ni anhte a myit ni kalang lang n dam lada wa, myit gyip wa, nye matu, ngai na matu, anu wa na matu, ngai na akyu ara matu, ngu myit wa ai shaloi, ndai gaw anhte myit dum na lam re. Anhte dai ni myit masin dam lada lu ai, anhte a myit ni san seng nga lu ai nga jang gaw, dai gaw Hkristu hta gaw gap ai asak hkrung lam rai sai. Asak hkrung ai lam hta Hkristu hte rau re lam re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni Yesu Hkristu Yerusalem de padang dip na shang wa ai shani hta, dai ni anhte a myit masin ni dam lada lam nga a kun? Myit san seng ai lam nga a kun? Anhte bai dinglik yu ga i. Myit dam lada lu ai, myit san seng lu ai nga jang, Hkristu hte rau re ai asak hkrung lam hta nang rai nga ai, nang asak hkrung nga ai. Yawng dai rai jang, nang nga ai shara hta, nang a, na a dinghku hta, na a, i, makau grup yin hta, uhpung uhpawng hta, n tara ai lam, dip up sha ai lam ni gaw, anhte hte tsan mat ma re, anhte shading sharai hte lu rai na re. Lahkawng ngu na hta, ap nawng daw jau ai hte, amyu hte mungdan hpe anhte gaw gap ai lam, anhte galaw ra nga ai. Dai ni, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan kaja ngu na i, sape majing ngu na anhte tsun ai shaloi, wenyi lam langai sha n le, not only spirituality, tara rap ra ai lam hpe hpang gara let i, tinang a dinghku, tinang a asak hkrung lam, tinang a uhpung uhpawng hpe gaw gap ai lam re. Dai ni anhte Chyum laika hta law law mu lu ai, n tara ai lam gaw, hpu kanau lapran kaw nga jang, manghkang grai kaba, dinghku kaw nga jang, manghkang grai kaba, uhpung uhpawng kaw nga jang, grai manghkang kaba. Dai ni anhte n tara ai lam hpe hkrum sha nga ai amyu sha ni, tinang nan, i, dai hpe tara ai amyu hte mungdan hpe gaw gap ai ni tai na matu ahkyak nga ai. Ndai hku gaw gap lu na matu, ap nawng daw jau lam ra ai, effort, i, shakut shaja ai, ap nawng ai, dedication, i, anhte a Anderson na jawng ting sa wa, nambat langai jawng wa, shi ka, shi na maw jawng ai, grai ra ai. Life is valued when you dedicated to something larger than itself. Lama ma hpe tinang gaw ap nawng daw jau dat ai shaloi, na a prat gaw grau manu dan wa ai. Dai ni anhte tsawra myit hte ap nawng daw jau ai lam grai ahkyak ai. Na dinghku hta kanu mung, kawa mung, ap nawng daw jau nga jang, kasha ni, ring ai, tai ai, byin na n mai myit n ta i? Dai ni anhte Kachin ni, ru yak jam jau hkrum nga ga ai i? Garan ginhka dip sha hkrum nga ga ai i? Tinang a mungdan, tinang a mare, tinang a buga hpe, i, tawn kau da nna hprawng hkawm ra ai, hpyen yen yen ai lang hte lang re i? Rai nna, anhte a ap nawng daw jau ai lam n nga yang, dai ni amyu hte mungdan hpe gaw gap lu na lam n nga ai. Ngai lawt sai, ngai gaw lawt mat sai, ngu jang gaw, ngut sai, anhte a amyu hte mungdan gaw ngut mat sai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni ap nawng daw jau, risk la ra ai, ndai gaw grai ahkyak ai lam re i? Dai majaw, ginchyum hku na, dai ni Madu Yesu Yerusalem de padang dip nna i, lawze jawn let shang wa ai lam gaw, dai ni Hkristu a sape majing a jet tai na matu saw shaga ai lam re i? Hkristan i, Hkristan i, ndai Hkristan zawn zawn re n mai i, Hkristu a sape majing a jet tai na matu saw shaga ai lam re ai. N teng n man ai, i, tara n rap ra ai lam hpe galai shai na lam hta e shang lawm na matu saw shaga ai lam re ai, i, ga saw ai lam re. Dai majaw, Madu Yesu Yerusalem de padang dip nna du shang ai shaloi, tsan num lap hte tau la ai ngu shaloi, shang lawm ai, contribution, i, shang lawm ai lam. Shaloi gaw, wenyi lam san san n re i, ndai gaw, tara rap ra ai lam, simsa ai lam hpe gaw gap ai, tsawra ai lam rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, tengman ai tara rap ra lam hpe anhte gaw gap lu na matu, Hkristu hta npawt tawn let, galaw sa wa ra nga ga ai. Dai n rai yang gaw, dabin le dabin hpau hpyi da i. Anhte lai wa sai ten, English hpe manga, Japan bai shang wa, Japan bai ku, Japan bai bai manga, English bai shang wa, English bai bai gawt kau shang lawt lu, laba u bai ni bai ku, ndai hku, byin taw nga ai. Shaloi gaw, dai ni anhte Hkristu kaw npawt tawn let galaw sa yang chyu sha, tengman ai lawt lu lam hpe anhte gaw gap lu na i, padang majing hpe anhte hkam la lu na. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte tsap nga ai, anhte hkan nang nga ai makam masham hta ru jung nna, ngang ngang kang kang tsap let, tsawra ai myit hte ap nawng daw jau ai ni tai nga ga. Shaloi, Madu Yesu Hkristu Yerusalem de lawze jawn let shang wa ai hpe tau la ai kaw nang lawm sai. Dai chyeju hkam la lu ga law, chyeju kaba sai.